I te ʻāvaʻe nō ʻĀtete 2024, e taui te faʻanahoraʻa o te mau fare haʻapiʻiraʻa tuatahi. Nō te mau piahi, e 24 hora haʻapiʻiraʻa i te hepetoma hōʻē, e ʻaita te mahana haʻapiʻiraʻa e hau atu i te 6 hora. E te mau metua, tē tītau manihinihi ra ʻoutou e māʻiti i te faʻanahoraʻa hepetoma e au ia ʻoutou i rotopū i nā faʻaauraʻa e pae nei. Faʻaauraʻa hōʻē. I roto i te hepetoma pae mahana, e maha ʻāvatea raveraʻa ʻohipa, e e haʻapotohia te roaraʻa o te mahana haʻapiʻiraʻa. Faʻaauraʻa piti. I roto i te hepetoma pae mahana, e toru ʻāvatea raveraʻa ʻohipa. Faʻaauraʻa toru. I roto i te hepetoma pae mahana, e piti ʻāvatea raveraʻa ʻohipa. Mahana piti e mahana maha, ʻaore rā, monirē e mahana piti. Faʻaauraʻa maha. I roto i te hepetoma pae mahana, e rave noa i te ʻohipa i te poʻipoʻi, e 5 hora i te faito hopeʻa. Faʻaauraʻa pae. Hōʻē hepetoma maha mahana, ʻaita e haʻapiʻiraʻa i te mahana toru, e hōʻē maororaʻa 6 hora haʻapiʻiraʻa i te tahi atu mau mahana. Te māʻitiraʻa, e tupu ʻoia i roto i te fare haʻapiʻiraʻa o tā ʻoutou tamariʻi i te 11 e tae atu i te 15 nō Māti. Hōʻē reo, hōʻē ia ʻutuāfare. Te hopeʻaraʻa, e haʻapurorohia ʻoia mai te 29 nō ʻEperēra i niʻa i te tahua natirara a te pū DGEE. E haʻamauhia te hepetoma haʻapiʻiraʻa i te faito tuhaʻa o te mau ʻoire tātaʻitahi. Te mau metua, e mea faufaʻa roa tō ʻoutou manaʻo nō te faʻanaho i te fare haʻapiʻiraʻa nō ananahi.